Takhu chi ha phaing kaham tai phu chung kau salaimo, sak chama jawa disturb lai mi chung kau pai ri salaimai ong tha ha. Abono sa chung continue ma khe nai. Taoh ang chi no no sung phi nai, takhu chung Tripura wo Bru jati rao hing ye chung Tiprasa thang ha thang ha ongmon karon no chung. Taoh main kau sa khe je tini IPFT ni ba Tipra Motha ni ba Tipra wo joto suh regional party ni always founder bai tre bini jati sa khnara di kau no. Ong khe chung abo ni sing yo chung Tiprasa thang ha muhkhang solaimo lai, kau solaimo lai, chamung solaimo lai ongphi mi hing no chung. Tini yo bo party le bini party snami, bo matang le bini jati snami hing ya mani chung. Tini yo sara Tripura raijo Bru jati rao chung mane thaohmo, khathoi thaohmo chung brom toimo, man toimo. Jesus Christ no chung brekhe khathoi, abo dei khe khathoimo party le ek number Tripura raijo wo le Tipra Motha. Second wo khe IPFT. Ong khe chung je party khathoimo, chung brom toimo, man toimo, Jesus Christ no khathoi dei khathoimo party le Bru ni hampanda wo se chung kasomo rao social media dei khe nuh wo chung. Abo tui ye sisa reaction ni mai khe hamnai ma chung. Arno. Nini reaction. Taoh chung sio, joto Tipra Motha wo pho, IPFT wo pho. Khe IPFT le ta le down ong tha ha. Mam khe houhgra kaham, khasa khanang khe tang ye, bono support khe ye, jai khe ye, tongnai pho no bang siang tha ba. Khe ta unjora le Tipra Motha wo no ong ye tong kho. Khe chung nuh wo Tipra Motha wo pho, Bubagra pho chini naising para, chini kemo phaikhaoh ye, tini yo bung pho no election buskang le chung no brekhe sa hing khe, nrao ta wana di, nrao no ang nije ni pocket money tuikhlai ye pho ha pai rinai hing ye bung sa ou. Jepho Tipra Motha no se pai ri ri di, nrao ni area wo Kanchanpur constituency wo, Tipra Motha no pai ri ri di, ang nrao no aini nije ni pocket bai khe tuikhlai ha pai rinai hing ye bung, Bubagra rao wo joto ni buskang wo promise khe nangmo, khe nang ou. Abo se chung bini kau mote khe no Tipra Motha no pai ri ri ha. Tini kung ye 651 family rao zaga mai ya khe ong ye tongnai rao. Tini kung ye jai pho no khe ya. Khe mairung mai kham thaoh hiyagmo pho se nokha borsa tei kanai ha. Tini yo bodei khe se khe te ou. Mairung pho no bondo khe ou, akhe mairung mang thaoh phi ya ye, zaga pho no mai ya kho khe khe te ou. Khe bung boro wo promise khe nangmo le, tu le, ma bre khe khathoi mai sini. Khe ong phi ye Tipra Motha wo nije ni tang ye tongnai, je tui the ye tongnai rao no chung nai ni mi. Tini te tre ben jati ni neta rao le je ja kaham hamya samung pho no gbangma tangmai khna. Are bo chini Bru neta khe ye tongnai rao, EM rao, MLA rao ye tongnai rao le. Je program wo thanng ye mumbati sao ye yapha khoh rimai khe, abo matang bata raso ye, pita raso ye, yapha khoh rimai ye, mumbati saopai khe paitham sao ha. Bo sung jora chouh se. Tre khe bo Bo keha chimi ani kri chini Bru neta rao. Bo keha ma Tipra Motha sai chini yo, Tipra Motha sai chini yo hana bo khe. Tre keha khe takhu, abono ang chi sungphi nai. Taha katui tui ha chini Khupo 24 channel wo ang keha Khupo nuhsao phi ou. Chini keha Bru ni EM mung kaisa ya, bo Dumbur Mela, Tirtho Mela ong phuh wo kau sanangmo tong ou. Chini Tiprasa rao baoh ye aini khaphang dugu klái ou, khaphang muhtoi klái ou. Bo chini Tirtho Mela wo Dumbur Mela wo guest house nuh kaham kroi, park kaham kroi hing ye khaphang muhtoi klái phi ou, mkoih ni muhtoi klái phi pho. Ong khe bo jati ni chini Kaubru kau saing phuh bini jati kasao phuh le, aphuh le khaphang ni muhtoi mang mi klái ya ong phi. Ba Tripura raijo chung tin char lakh kati tei tong ye tongnai jati rao no Ranjit Debbarma Tipra Motha ni, Tripura wo Bru jati kroi hing phuh le. Aphuh le abo chini Bru je Tipra Motha khe nai EM, MLA rao le khaphang ni muhtoi kroi de klái klái ya, abo ni soi sisa reaction ri phi khe hamnai. Satma kau pherom sung rao no. Brao le Tipra Motha ni abo je EM tongnai rao, MLA tongnai rao je sarao yangmo le na. Bo se. Brao khoba khauchi kha khau ni le hali ni chai ma tong ba ye tini jati nosto de sati ha, hamya chaya de kheti ha. Bini brao nai thai nu yan so ha, brao jakri si torom le kui brao ba. Brao le jati sa mo le beton sa ke, sa ang man le kui nukhung hampi chat, ma tong phi ma tong ma. Beton chadri man sei. Khe brao. Apono chung lugo proja rao khe chiyang tumi bing drama khe mono si ha takhu. Mchi mai yang tongmi chung khe, abo no tui ye no sisa nini reaction ri mai khe hamnai ma hingmo. Abo no, tao sadoi, tini jati le nosto phung thang thou, kokroi jati le hamya chaya, je ja phung thang thou. Nije ni beton talboi talboi mani salary, talboi talboi mani beton chaya ma tong ha hing khe. Tini aini nouh samo, aini jati no phai ye bthai ya pho, kokroi tma ang mang finish, ang le je ja, tini jati no hamya sati ya pho, thoipai tong pho, thangpai tong pho, ang bai beton se me nang le koi. Abo ma se, abo ma chom se, tini si pho samai ya, rung tong pho, tangmai ya khungmo ma le Tripura wo, bo ja ma le, ake, ake chiyong sa phaimo le bo se. Tripura wo khe bet sa, rang kha khong ni tuha, leha le ni tu sa ya khe, ma cha thang khe, tini jati ni ba panda le, tang ya, si tong pho tang ya khe se. Sarao ya khe se sing, sing athu dim uklau se uslih pai thang, bo di ma, bo ja ma no, chule neta rao no pa sam ni kring ru chin Bru neta rao le. Ong khe tre keha ma, bo pai ha nini kau khna phi ha khakchang ha, nini opinion rimo. Tre keha kauthai khe bo chini bo Srang Jati channel o lai ha, der mas rao tui se ka ha, abo ni tui ang sisa samchumo tong ou, abo kau khe lai pai thang mi pho aini khaphang ni kauthai yo sungchumo samchumo paisuh ya ong tong mi. Srang Jati news channel o keha chini Debbarma mkhui odeng hatma jati ang kaham khe detail si suh ya, mmung Bina, Bina le English ya wo. Binoy Debbarma no invitation ri khaoh ye, invite ri khaoh ye, phai phi ye, keha particular Bru jati ni tui ye, brao Srang ni jati ni tui ye je brao chung no definition rimo. Chung no je certificate rimo, Bru, Bru jati le berai berai huh khe chao, berai berai har tuh ni abo ni ching se brao no, brao no le Bru Bru ya mi thing tong ye. Chung le taoh ni thik khuthai yo samchumo khe bo se, keha nini news channel ni meaning le, joto ni sara world Tripura raijo tma ong ye tong, tma suh ye tong, khupo lampo phnuhmo ni channel no se chung le news channel hing ou. Hing khe brao le abo news channel wo se keha jati ni community jati no, particular jati no yak sing sing sa ye keha jati no, chini jati le ko Bru kauthai phaimo le berai berai huh khe chami, berai berai huh tumi hing bo dei khe brao sa phi tong khe. Chung Bru jati rao kuno YouTuber, kuno news channel keha brouh pho chini, bini jati, bini surname ni tui ye chung sasingmo kroi. Hing khe bo ni tui ye chung sia, chung social media dei khe controversy no chung khelai ha. Abo ni tui ye pho sisa chung taha chini Bru joaing rao no ba chini mma mpha no phai ong chini mchen chu sama rao no brekhe taohsa nung mchirimo mchumo tong. Ano. Abo Bru, Bru berai berai har tuh ni abo no abo broima khe sao. Binoy Debbarma sa khe Bru rao, Bru rao le berai berai har tuh, berai berai huh khe ou. Abo ni ching se Bru hing ya mi hing khe abo, abo Bina Debbarma sung phi ou, abo no Reang rao le bro, bro ni phai kha hing sao, bro, bro ni phai hing sao. Ong khe chung le taoh wo Tiprasa thangha thangha hing ye budi paimo ni yak ong khe, Tipra Motha khenai rao chini takhu rao no chini kau mani kau seng phuh chini deso raijo sung phi ha. Taoh khe Bru, Bru jati rao, Reang jati rao, bro ni phai ha hing sung phi tong khe. Chung taoh wo Tipra Motha no vote ri ya nai de ri ya de direct kau no sanai ha. Nini opinion tui ye. Arno, abo joto suha, Srang Jati pho, Tatma Jati pho hing ye Tripura ni joto suha news channel khe tongnai rao le brao le. Keha jati ni pillar se brao. Brao le jati ni thongla se. Aro mi tini news channel hing khe, jang pho nangkhruh ya, jang pho nangkhruh ya khe, kchama jang wo neutral ong ye se brao le, je ja kautma pho sa nai. Ong ye tonima wo te keha jati, keha community no bodei khe ye criticize khe ye, keha badnam khe ye, jati no nosto. Tini saphe ye, tini Bru jati, brai han ting de phai ha, hadu han ting de phai ha, mai de cha ha, ha de cha ha, khe bodei khe saphi sa rung ye tongmo le bo le news channel ya, brao le keha YouTuber se, aro mi brao ni content kroi bo ye, tini chini Bru ni kautma no sa ye, keha viewer bau ane bai, keha subscriber bau ane man ba panda wo brao, bodei khe sa ye tong se. Aro mi buskang wo Tipra Motha no body under ya ya de mon jora wo le kautma wo le chung, nung sung di no ang sa nai. Tipra Motha le buskang le tong ta song nang nai ya hing se chung ma tong ha. Mang mi khe boro wo MLA rao pho tong ou, EM rao pho Tipra Motha ching tong ou. Abo ma chosma ka ye, Bolero gari phui ka ye, khutuisa sam sukhlai nang se, naipai se, naikhlai nang ou. Tini brouh de pho no keha no pho no hing nang ya. Tini lama chaya pho no nuh nang ya. Tini kangal gori pho no nuh ya. Tini brao samung tangmaimo pho no kroi, wa fik brain tongmo no pho ksung khe ma pho no khoma ta kroi brao ni. Khe bo jama brouh, bo jama party wo chung sung sa ye. Tini jati ba panda kautma thaiha pho samai ya khe ye tini mkoih khaphung te mdei khe ong ye tongma rao no chung brekhe jati ni mpha hing chung brekhe saikhouh mai sini. Abo no. Takhu, abo no takhu chung jonogon luku proja rao no mamung chi yang phiya suh. Chung jati ni ong ya kau satho, jati ni hampanda khetho, ya chung nung ang khatho ye budi phimo le. Mamung jati ni kau te thaiha, dada pho one single word pho saphi mai ya ong phi. Abo no chung. Brao khe tau khe chakri mai mdei tong mi. Jati ni samung tangmai tho tangmai ya tho tal thoi khe hai ni payment le mai tong le koi. Being le chakhum toi cha tong tho, alu bermai toi cha tong tho, mui khando, tini thap chublai, tini panthor usle khopo cha tong tho, angba pui haing sung cha tongmai yo, waing sung cha tongmai yo, angba nouhpha angba watoi chongkhlai yang halai koi. AC tola wo angbu tongmai yo, khe fan ten tong aini bu. Tini being bu, wa bai khe berai duma wo se tong, angba purbe ni berai pho wall kha la ha. Kri ani pho kroi kha, sikhau nana hahphai mai yo, ani bu kroi kha. Tini pangkha tola se angbu table changma, nima sofa sahka wo achouh ye gop kai lai tongmai ha ang khe ba. Ang keha bu ang thoi si ang khe ba, being ba thoi pho thang tho, tma pho tong tho, angba talboi talboi mai tong o, talboi talboi mangso bu chrai ye cha tongmai yo. Abo ma se chini Bru neta rao khe tong phung ou.